To pini aphrangsi ningkan mi akardom media korte atum aphan lapen aphrangsi neli ahin pen ningkan cheng cheng sam lapen kadokave atum Arlong Langso mekar methur netum don phongkep ra throk kepleng labangso arat pini netum ningkan sek pen aningkan langsong thaksi Than Rongker kacharkli pon pini arni anlo. Lasi pini netum charkli kapiyo an tame Hemphu Ojon Thom, lapen Inglong Kiri, Diphu Athan, Inglong Kehai Athan, lapen Longrung Athan, lapen Murti Athan. Lahai netum karti update pen pini vote bukan me-et, lasi neli ning arong abang ke lahenlo. Pini kurusar, kulaksar, bang throk do, netum kurusar atum an tame, karkli piyo an tame, akan vote an tame me-et, lasi pini netum arong keklar lapen mekar methur aklim bini angpar bini atu bini sa bini lapen so ejang pen mekar atum an tame dome thak meji pusi netum arnam aphan hirjume chohang. Labangso hirjume along pen un mukan lapen inghoi inghulang thanlo, lasi mesenji, lasi pining asengkan abang ke netum kadokave rongber do-an tame netum ning arong pensi pini labangso Rongker kachardom kakarkli abang ke pajut ponlo. Labangso karkli along seme netum kenan arnam aphan kachuri pon do je, kevangji arni an seme ningkan dak chiklo jon 12 angbong ni 336 arni an nelitum aphan aklim bini pen chenglok sarpo bini sarpi bini an tame rengdok rengni pen dak kethe along kedodunji kedodun longji aphansi netum ahin pen aphan choningri pon, arnam atum choningri ateng pen, kardom ateng pen, kehir pon ateng pen. Lahenlo nangkethan abang ke, bumut mukan nangthan pame non, netum mong si laso ateng pen netum dak dur rengdok ni mendolong pon ke laso ateng pen pote. Pulkan ateng pen mesen, lasi netum kadokave. Lasi pini netum Arlong Langso, Arlong Langso det kali. Pini kote kato koi Karbi Anglong toka anon seme pini Than Rongker ba mane Pirda Rongker seme pini si karkli pon arni patik ponlo council ahin pen. Lasi CM Doctor Tuliram Ronghang pen kontak pon ateng pen kedamtang aningkan meken netum February tarik 5 si netum charkli pon, seme pining council pen tarik 5 January pu pangdak arkoi pangdak pon det masi netum pini me aphrang abang jolo, lasi pini labangso karkli along seme netum mesen pen chardom pon longlo, lasi kadokave Karbi Anglong adang atok anu an tame netum ahin pen labangso Rongker karlo pen ning arong pensi netum ning arong aji pen aklim angpar so ejang arloso penso seme netum dak charkli pen chorapet kecho kejun tame non chot pon belang, seme kecho seme netum chosam jun pon sai pusi ning ke ponsi neli ahin pen la-an pen ning kardom.